السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Miftahul Khair, ajunan sè molja Kiai Mahalli Sayuti, ajunan sè molja Kiai Haji Habibullah, ajunan sè molja Kiai Haji Syafi'uddin, ajunan sè molja Kiai Haji Marham Syuja'i, ajunan sè molja Kiai Sa'di Al-Hariri, ومن معهم من العلماء، حفظهم الله تعالى ورعاهم، ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, yang terhormat kepala-kepala sekolah, kepala-kepala madrasah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Nurul Huda. Yang terhormat Dewan Guru, sadhâjâ panitia penyelenggara Haflatul Imtihan sekaligus wisuda purnasiswa dari sadhâjâna tingkatan, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Ta' mènabi panjang lebar, ta' tega ngabâs sè pay-keppayan. Bhunten, kaulâ ghi' ngallèya kapasèyan. Para rabu, kamma. Èhuna kènè, Ka', sakonè'. Ah, sip, kerja sama. Para rabu, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan arè samangkèn ka'dinto èpapolong sareng keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Huda è dhâlem sèttong acara rutin taonan. Rutin kecuali taon jhung-adhâ'ân. Karena taon jhung-adhâ'ân kalerressan dunia, termasuk Indonesia, katamoyan. Sampè' samangkèn rowa-rowana ghi' bâ' pernah, ghi' ta' palèman. Berarti ampon ulang tahun pertama. Ghi' buru muncul, alhamdulillah, ditangdai kalabân ngella tellor kol 2 malem. Samangkèn korang parèksa, malar moghâ dhâr dhuliyâ ondur panyakèt panèka. Kenapa kita berkumpul hari ini sebagai orèng seppo? Bhâdhân kaulâ sareng ajunan semata-mata terro mapaddhângnga sèttong wujud syukur dâ' ka Allah karna ampon ètètèbhi na' poto. Karna terus terang, para bapa', para ibu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto mènabi urusan na' poto, sampè' urusan sedetail-detailnya akadhiyâ jenis kelamin, ka'dinto semata-mata adalah hak prerogatif Allah yang tidak bisa diganggu gugat. Mangkana mon bâdâ orèng hamil, pas ngoca', "Sukses ollè nakon kalakon." Jhâ' endi ghâllu. Ka'dinto semata-mata kèng èparèngè sareng Allah, bân semata-mata ka'dinto kaulâ ajunan èparcajâ ètètèbhi sareng Allah. Samangkèn kaulâ ajunan hadir è tempat ka'dinto, nyokorna panèka. Karna terus terang, para bapa', para ibu, ulama adhâbu è dhâlem sèttong kètab tafsir, ibadah ka'dinto ta' kèra samporna kecuali disertai dengan syukur. Ka'dinto nafsèrèn ayat, "واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون." Pas ulama adhâbu, "اعلم أن العبادة لا تتم إلا بالشكر." Tapè jhughân para rabu, mènta'a tisu, mon tadâ' kipassa. Futtun. Nèka odi'. Kok matè? Ta' odi'. Bânnè la. Bâgiyân tim sarang jhâ' bâca kabbhi, kè. Anu, Pa', buru-buru saos. Bisa ènggi, anu, alèng-lèng-lèng, Gun, alèng-lèng-lèng. Ta' bisa, èngghi? Pajhâu bhâi, mon ta' bisa. Cellep ghâllu. Padâ remmes è bâbâ. Ojhâng ajunan dhâr ghu'-lagghu' ollè sowarghâ. Iyâ, iyâ, bhâi la. Sè la ojhâng bâgi ta' ollè apa. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Pon. "I'lam annal ibadata la tatimmu illa bisyukri." Bâca pajhâuwân nyèwèng ajhuwèng. Nah. Pon. Tao dhibi'en, saongghuna ibadah rèya ta' kèra samporna kecuali disertai syukur. Tapè sè parlo èkaghâli, para bapa', para ibu, sokkor ka'dinto ta' kèra ètarèma mon ta' èpabhuru ka ibadah. Bâdâ carètana? Bâdâ. Torè. Rasulullah pernah ditegur dengan halus sareng Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Karna dâpa' ka bâgi'na, ghilirna Sayyidatina Aisyah, Kanjeng Nabi ka'ento asolat malolo samalem. La pas asolat malolo. Tambu sakalè. Kèng èteggur kalabân tegguran sopan. Beliau adhâbu, "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar?" Ma' sampè' samaksa kadhi ka'dinto ajunan ibadah sadhâlâ samalem bhenteng? Padahal ajunan la èsapora dhusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. Bân pajhât la ta' toman aghâbây dhusa. Mon kita panèka kan SMS kan tadâ'. Jhâ' èsapora, jhâ' ta' èsapora, paghi' tèng-èntèng. Rasulullah jhâ' jelas ampon èsapora dhusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng, sekali lagi, jhâ' ta' toman alako dhusa. Maksum. Apa kata Nabi? "Afala akunu abdan syakura?" Apa engko' ta' terro dhâddhiyâ kabulâna Allah sè asokkor? Dhâddhi, ibadah bân sokkor bagaikan dua sisi mata uang yang tidak dapat dipisahkan. Panjhennengngan ompama ollè rejekkè bâk rajâ. Abit ta' andi' pottra, pas andi' pottra. Noro' pèlèyan kalèbun, pas ngennèng. Pas nengghâ orkes, bhendher, Pak. Jâèpon, nyokkorna nè'mat Allah polana dhâddhi kalèbun. Ètolak polana ta' èpabhuru ka ibadah. Jhâ' pabhuru ka orkes. Samangkèn ajunan nyokkorè nè'mat Allah berupa na' poto ka'dinto èpabhuru ka ibadah mangkèn. Ponapa? Pottrana ajunan èsabâ' ka lembaga pendidikan, Pondok Pesantren Nurul Huda, sopajâ kennal ka Allah. Terus begitu. Maka dhâri ka'dinto kaulâ ajunan, insyaallah, sè èparèngè amanah ka'dinto, insyaallah, ka'dinto terros èparèngè kaberkatan bân Allah. Logikanya begini. Orèng mon èberri' ènjhâman, mon terro èberri' ngènjhâm polè, nalèkana pabâli, pabhâghus bhârâng sè èènjhâm. Ngènjhâm mobil. Mon terro èberri' ngènjhâm polè, assaè, bensinna possa'è. Iyâ jhâ' ngènjhâm mobil, para rabu, lè-molèna sala kotor, bensinna tadâ'. Ghuru ghu'-lagghu' bilâ ngènjhâm polè pas ngoca', "Saporana engko' kèng kalowara. Saporana engko' kèng entara jhâlânan." Ta' èberri' ngènjhâm polè, tapè mènabi mobil ka'dinto èassaèn, sala èassaèn pas ghi' èpossa'èn, ka'dinto, para rabu, makè la ta' ngènjhâmâ, pas ngoca' sè andi' mobil, "Ta' ngènjhâmâ polè?" Anapa? Possa' malolo bensin. Lah, sapanèka jhughân panjhennengngan andi' na' poto, para rabu, samangkèn ka'dinto pas èpasakola ka Nurul Huda. Èopènèn, èpangajhi Qur'an. Bisa saos panjhennengngan èberri' polè na' poto tong. Atau èparèngè kaberkatan na' potona bisa mabhunga rèng seppona. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna mon terro èpabhunga na' poto panèka bâk malarat, Pak. Ma' bisa malarat? Karna pangèstona ana' ka rèng seppo ta' padâ bân pangèstona rèng seppo ka ana'. Pottrana panjhennengngan tello'an, èmellèyaghi sepeda motor tong èbâng. Insyaallah, ka Jum'atan panjhennengngan adhârâ. Ta' èkarè sambi bân ana'na. "Mangkat, Pak?" "Iyâ, Na'." "Èngghi pon, torè bhâreng ghulâ." Ta' kèra. Lèbât. "Mangkat, Ibu." Ètegghur bân ummina. "Abâ'na ma' èpajhâlân ghellâ'?" Iyâ, sambina ma' ta' ngabâlâ. Bâh, arowa sapèdana bâ'na jârèya, kan èmellèyaghi abâ'na, ngèjhâr rèdhi ghulâ. Nèka mon ana'. Tapè mon rèng towa, napa sè èkaandi' ka'dinto, para rabu, ta' gung-tanggung. Sabâdâna panèka èbâghiyâ ka ana' poto. Makabin ana' ngabi' 200 juta, ta' ngarèngngèr. Mènta ghântè, bhunten. Kor sè pentèng ana' bân binèna la padâ trèsna. Mon parlo mandi paddhâng ghu-lagghu. Pas ngoca' rèng towana, pona otang. Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Kèng mon rèng towa songkan, bâdâ è rumah sakit ka'dinto, ana' ghân nyombhâng 1 juta saos. Ka'dinto ghun ta' dâpa' sakampong sè la kabâlâ. Ana'na dhibi' pèlak, kèng tako' ka binèna, cerrè' pagghun. Bânnya', bânnè ghun tong duwâ'. Bânnya'. Dhâddhi orèng binè' panèka èkatako'è orèng lakè'. Bânnya'. Omo bânnya'. Makè engko'. Maaf, saporana. Kaulâ ta' bânta' ka sampèyan, neng-neng. Saporana. Mon kèng jhât rèng lakè' nèka bângal ka rèng binè'. Ka'dinto sadhâjâ sè hadir aèbuwân rèng lakè' panèka. Insyaallah binèna mon tello' bâdâ. Mon jhât bângal. Iyâ jhâ' berhubung tako'. Dhu jhâ' mon èbher padâ, Ka'. Neng-neng ko' ta' bânta' ka bâ'na, ko' abânta' dissa'. Mon èbher padâ, èngghi napa bhunten? Wa', èdingngaghi. Potako' nè. Tako', takwa, takut sama yang tua. Kèng bhudhu, kèng cerdas, jhât lakar. Tawakal, takut sama yang tua tapi banyak akal. Kan pas èdhâbuwi sareng Imam Ghazali nèng Ihya ghâruwa. Mon tako' ka rèng binè', mon sabbhâr ka sakè'an bhântana rèng binè', rèng lakè' ka'dinto pangkaddhâ tèngghi, bisa dhâddhi wali. Dhâddhi sampèyan mon terro waliyâ, bisa mawali nèka. Pokokna mon lengngan anyam neng-neng. Empèyan èghighiri la neng-neng, ngoca' empèyan matèna. Para' wali arè. Kan ada cerita turun-temurun ghâruwa. Abdurrahman Bajalhabban, Yaman, Tarim, Hadramaut ghâruwa, kan bâdâ cerita turun-temurun ghâruwa. Èngghi, ini diceritakan, kèng ghulâ ta' onèng sumber aslina dâri kamma, pon. Kèng è-kiyaè bânnya' carèta. Dhâddhi ghulâ bângal carèta. Jhâ' è-kiyaè sè carèta, dhu masa' pas tadâ'. Apa kèng cerita turun-temurun, ghulâ nyarè nèng è kètab ta' nemmo. Bâdâ orèng lakè' nèng è Tarim, binèna kerras. Nèka jhâ'èpon mon palèman ka compo'na ta' nyambi pèssè, èpajhâlân arangka'. Dhu, dâri sapora. Jhâ' la-pola. Au, èpajhâlân arangka'. Ka'dinto sèttong bâkto, la pas ta' sabbhâr, kan sabar itu ada batasnya. Ondur dâri dâlemma kalowar, tako' sampè' taloccor oca' tellak ka sè rajina. Alèng-lèng, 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 pas tatemmo dengan dua pertapa agung. Ka'dinto manabi lapar, sè kaduwâ panèka, sè tokang tapa nèka, ghun ngangka' tanangnga. Dâteng, bâh, satalam, èdhâ'âr, bâh. Dâri attas langngè'. Dâri attas langngè'. Dhâddhi nuzulul ma'idah minas sama. Langsung, brek. Ghun mènta makan. Lah, Abdurrahman Bajalhabban ka'dinto marana, Bu, pas ausul sè kaduwâ. Bisa bergabung engko'. Padâ terro atapa'a kèya engko'. Terro matennang pèkkèran. Jhâ' sakèng orèng Gingging ka'dinto, dâri binèna kerras, dhi-budina pas buru ka Pajudhân, sanèka'na. Ampon. Dhi-budina pas sè duwâ' nèka pas ngoca', "Bisa, kèng bâdâ saraddhâ." Napa saraddhâ? Dhâggi' nèka mon la dâpa' ka bâgiyân lapar, ghulâ adu'a toron nga' ghellâ' ghâruwa, nèka adu'a dhâggi' toron, dhâggi' bilâ dâpa' ka bâgiyân empèyan, empèyan adu'a, dâ' remma sè toronna dhâ'ârân dâri attas langngè'. Ngètèk Abdurrahman Bajalhabban, adu'a apa? Dhi-budina jhâ' rèng la ngètèk, tèmbhâng molè, pas ngoca', "Siap, Ibu." San dâpa' ka bâgiyânna, dât, ghâgghâr dhâ'ârân. Dâpa' ka bâgiyânna, dât, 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 dât. Sè sèttong nangani to, san la dâpa' ka Abdurrahman Bajalhabban, wah, rèpot. Engko' adu'a apa? Pas teppa' ka du'a ngèco'. Mari bâlâna. Ollè ngèco' empèyan. Sè la sebbhut asmana kiyaè marèn. Kèco' du'ana, Pa'. Sènèka. Ta' Madhurâ, ta' osa Arab-Arab. Mon jhâ' la ta' tao maghi Arab-Arab, Pa'. Tako' pas adu'a mènta tolong, teppa' ka mènta tokol. Pon, sènèka du'ana. Ya Allah, abdhina aparnyo'onna ngangghuy parnyo'onan sè rèng kaduwâ. Bân abdhina atawassulla ka orèng wali sè ètawassulè rèng kaduwâ. Nyo'ona paghâgghârraghi dhâ'ârân dhi attas langngè' samangkèn jhughân. Paghâgghâr pa' talam, yâ. Ma' dâ'iyâ mon du'a ollèna ngèco'. Empèyan pèlè jhâ' la Ki Miftahul Khair, Ki Wali, sèra, pèlè. Abdhina adu'a kalabân du'a sè èangghuy Ki Miftahul Khair. Nèka, oddhiyâghi dhâggi'ân. Palèng waè topa' sa'ap, yâ. Pon. Ghâgghâr pa' talam dâri attas, takerjhât sè kaduwâ. Ghu, ma' nyalèp ta' ngebbel, empèyan. Ghulâ sè atapa nèka la abit, ghulâ nèng satalam, empèyan rèng nyar-anyar ma' ghâgghâr pa' talam. Apa sè bâca empèyan? Nèka èdingngaghi. Saporana, ghulâ ngangghuy du'ana empèyan. Mè' tao empèyan? Èngghi, jhâ' ghulâ ngoca' nga' nèka, kok. Ya Allah, abdhina adu'a'a, parnyo'ona ka ajunan ngangghuy du'ana sè èangghuy rèng kaduwâ. Atawassul ka rèng wali sè ètawassulè rèng kaduwâ. Patoronnaghi dhâ'ârân dhi attas langngè', ma' paghâgghâr pa' talam èko. Abo, du'a ngèco' ghânèka embiyân. Pas adhâbu panèka, "Ta' rèng sè pentèng mandhi." Pas Abdurrahman Bajalaban ka'dinto atanya, "Sèra sè tawassulè embiyân? Ma' pas cè' mandhina sapanèka?" Ternyata sè kaduwâ ka'dinto pas adhâbu, "Ka'dinto nèka bâdâ rèng alèm, bâdâ rèng wali, parèddhu ka Allah. Ternyata panèka sè pas parèddhu gara-gara sabbhâr ka panyakè'." Cara disakiti oleh istrinya, binèna ka'dinto tajhem lèsanna, mon ngoca'è lowar biyasa, kèyaè panèka tako', dhi-budhina parèngè pangkat tèngghi polana sabbhâr. Sèra nyamana? Abdurrahman Bajalaban. Ko' jhâ' ngejjhit, aku, ma' teppa' ka engko' rèya, ko'. Embiyân onèng sèra embiyân ghulâ. Bhunten, ghulâ sè nyama Abdurrahman Bajalaban. Apa ta' soro'na toron pa' talam, ko'. Dhi-budhina makaè panèka, mon kèran dhâddhiyâ wali, molè, ko', ko'. Dhâddhi makè ghir-ghigir bân binè neng-neng, bâ. Malè jân wali. Dhâggi' embiyân molè ka romana. Lu neng-neng, neng-neng. Lu neng-neng. Molè ka romana dhâggi'. Oddhiyâghi apidato embiyân, mon la ngantang nampèlèng ka embiyân, berarti gagal dhâddhi rèng wali. Kèng mon neng-neng, calon ghini pon, wali ghânèka pon. Kèng dhina callaghi'ân, ango' nyarè acara wali sè laèn bhâi. Èngghi, na? اللهم صل على محمد. Anapa ghulâ ma' dâlânyar-ngalanyar ka bab panèka? Kaulâ matora arè samangkèn para rabu, bânnya' orèng towa ka'dinto yang menyebabkan na'-kana' nèka nakal karena orèng towa è dâlem dhibi', è dâlem kehidupan keluarga, internal keluarga, kaodi'na ka'dinto tidak harmonis. Sèngghâ ana'na molè karo dhâri romana, entar kalowar nyarè kanca, karna nè' è dâlem roma la ta' perna, broken heart, broken home. Dhi-budhina san la dâpa' kalowar, tatemmo bân lingkungan sè ta' bhendher. San la tatemmo bân lingkungan sè ta' bhendher, dhi-budhina orèng panèka pas noro' ta' bhendher. Padâ bân ghulâ bân panjhennengngan è bulân powasa ri'-bâri'na ka'dinto, bânnya' sè ambu powasaan ghârâ-ghârâ kanca. Bi' kancana èkoca', "Mayu mon ambu, Ju?" "Enjâ'." "Iyâ, dinna' ta' kèra ètemmo." "Enjâ'." "Engko' sè mellèyaghi?" "Enjâ'." "Èmellèyaghi roko' mon engko'?" "Enjâ'." "Arapa?" "Engko' tako' dusa èkowa." Pangoca' kancana, "Apa engko' sè nanggung dusana?" "Iyâ, mayu èkowa." Maaf, Pak, itu kaidah umum, loh, Pak, ya. Kaidah umum. Kadhâng nèng è dâlem aghâma ka'dinto ta' nèng dhâng-èndhâng. Lingkungan bagus belum tentu sampai berakibat bagus, Pak. Mon parlo kadhâng lep-salepan. Lha nèka, berrâ'ân mendidik ana'. Buktèna, bânnya' di antara kita, maaf, Kèyaè, saporana, Kèyaè, kèng ngabâlâ bâdâna. Bânnya' di antara kita, pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga pendidikan, pottrana pengasuh ta' bintang pelajar, ana'na bajing hafal Qur'an. Bâdâ. Enjâ' ra mara ongghuwân, kan? Berarti ko' bâk wali mon dhi'. Wali murid. Kèng ten binè ghulâ ta' kerras, ten. Manis. Iyâ, jhâ' ta' andi' polè, kè. Pon, paham? Salepan. Kèng teori salepan nèka pengalaman di lapangan bukan hanya tahun 2021. Lambâ', pon. وموسى الذي رباه جبريل كافر. وموسى الذي رباه فرعون مرسل. Ada, ta' la salepan. Bâdâ Musa, molaè ghi' kènè' apolong bân malaèkat Jibril. Ta' gung-tanggung. Pangasona, bânnè Kè Marham, Jibril. Mon ghun kèyaè, Jibril. Bânnè Kè Sa'di, Jibril. Katowana malaèkat, ghi? Ar-Ruhul Amin. Bâ, wala, wala. Musa kènè' èkapolong bân Jibril, رباه جبريل, molaè ghi' kènè'. Tapi ternyata setelah dewasa, kafir. Pasèra? Musa Samiri. Ta' èkapolong malaèkat Jibril molaè ghi' kènè'. Molaè ghun èkapolong ma' kaè. Dhâddhi, mèyan mon bâdâ pottrana kèyaè bâk jhâ' lèdâ, jhâ' ghir-ghigiri. Jhât bâdâ contona lambâ'. Kèng empèyan, alhamdulillah, bâk sopan, pas èkoca' helap. Bagus. Yâ ta' kabâlâkar, wah. Boleh bâdâ. وموسى الذي رباه فرعون مرسل. Nah, bâdâ Musa, molaè ghi' kènè' èkapolong bân Fir'aun. Ghi' korang bârâmma? Fir'aun. Masa ta' tao ka Fir'aun? Sè إنه طغى rowa. Fir'aun, Fir'aun. Ghi' tadâ', Iblis pernah ngoca' kala ka Fir'aun. Polana Iblis nèka bhuju'en makhluk Allah sè nakal, ternyata ta' bângal ngako Pangèran. Rèng nyar-anyar Fir'aun ngako Pangèran. Kala Iblis, congo' nèng Sirajut Thalibin. Ta' rèng bâdâ carètana pas ngoca', bâdâ, anu, Iblis namoy ka Fir'aun. Bâdâ, bâdâ, congo'. Mon tao maca, congo'. Nèka para rabu, ternyata èkapolong Fir'aun molaè kènè'-kènè'. Sadhâlâ dhibâsa ta' dhâddhi rèng kafir, kan? Dhâddhi nabbhi. Sèra? Yâ Nabbhi Musa. Ta' rèng èkapolong bân Fir'aun molaè kènè'-kènè'? Ghi napa bhunten? Mangkana mon bâdâ alumni pondok pesantren nakal, la lambâ'. Lambâ'. Tin jhâ' ngèngèr. Sèngghâ santrè ka'dinto ca'èpon ghuru abdhina bâdâ tello', bâdâ santrè ongghuwân, duwâ', bâdâ bâu santrè, tello', bâdâ santrè bâu. Haddatsani Syaikhuna Abdul Haq Zaini Lc, almarhum, rahmatullah alaih. Nurul Jadid, Paiton. Santrè ongghuwân, bâu santrè, santrè bâu. Jhât mon èlik-bâlik, jhât lebur, jhât. Matè syahid bân syahid matè. Laèn, laèn. Anu, mon èlik-bâlik, laèn, anu. Lagi, kerja sama dan sama kerja. Ango'an sama kerja, tèmbhâng kerja sama. Panitia rowa kerja sama. Wuh, mon ghi' pembentukan panitia. Anda tugasnya, siap. Tugas ini, siap. Hari H, ta' alako, jâ'. Paghun katowana malolo sè bâlengngen, dhâlâ di ta' mandi. Bâh, dâ'emma rè kana', bâgiyân rè, bâgiyân rè, bâgiyân rè. Ta' alako. Sè bhendher, sè saè bârâmpa? Sama kerja. Lako kabbhi. Wan, santrè ongghuwân. Sèra santrè ongghuwân panèka? "ومن يعتصم بحبل الله المتين، ويتبع سنة الرسول الأمين، ولا يميل يمنة ولا يسرة في كل وقت وحين." Qalahu Ki Hasani Sidogiri. Dâ'remma, sè koca' santrè ongghuwân orang yang berpegang teguh terhadap tali Allah, Quran. "ويتبع سنة الرسول الأمين." Ajâgâ sunnana Nabi Muhammad. Bân ta' mèrèng kanan, ta' mèrèng kiri, konsisten nèng di jalannya, ta' pernah dui-kadârui. Istiqomah, dinah makè koca' jadul, dinah makè koca' dâ'remma, pesantren itu tetap konsisten. Sehingga pesantren tetap eksis sampai kapan pun, sampai kiamat ghu'-lagghu' pesantren paghun bâdâ. Ta' kèra obus. Ta' kèra obus. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' ètemmo, Kè Musleh? Indikatornya jelas mangkèn, pon. Apa? Bânnya' orèng di daerah-daerah sè lambâ' ta' paduli pesantren, ana'na pamondhuk mangkèn. Anapa? Lesso, jân. Ngabâs kabâdâ'ân lesso iku. Lesso. Anapa? Yâ makè tèngkana orèng kan malesso. Pasa'an bâjâna hatam Quran, Ikatan Cinta. Andin bân Aldebaran. Matapa jâ' ko' nyongngo'. Kèng nyongngo' nèng yâ HP, ro ko' ta' toman nyongngo' sinetron jâ'. Ta' toman. Saparapat ta' toman. Kèng ghun la tao. Ghun la terro nyongngo' nga' apa Andin. Sanè nyongngo' ternyata Amanda Manopo. Iyâ. Aro kan pacara Billy Saputra bilân. Gara-gara cinta lokasi bân Arya Saloka, di-budina pas Billy Saputra nemmo rèng binè' nyamana Memes. Nemmo ta' tao. Masa engko' apidato pas bân ta' Ma' Lampir. Yâ Ma' Lampir la matè la lambâ'. Kan nèka sèttong teori juga, teori menyampaikan supaya sampai kepada mad'u. Jadi, isi dakwah itu supaya sampai kepada mad'u, orang yang diajak. Bâri' ra-cara kadhâ' panèka. Karena kadang isi padat tapi menyampaikan tidak bisa, maka tidak sampai isi itu kepada mad'u, kepada objek. Mon èbâri' iyâ dâ' iyâ kan seggher. Ojhâ' rèng la molè ghellâ' sè bâdâ è kanto nèka. Jhâwana, rènta sarèn, wa. Lesso mangkèn panèka, pon. Kèng mangkèn, mon bâri' ka dâriyâ kan seggher polè. Paham, ghi? Padâ nembiyân marè tèdung ka rowa, arowa. Marè a-lockdown, ro. Kan soro awudu, anapa? "فإنه أنشط للعود." Kan begitu. Bah, ma' pas èocol. Polana soro korangè sarangnga pas ocol. Ba, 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 ba. Rèya polè. Acora' ngambul tokang sarang rèya. Polana bi' ghulâ soro jhâ' ocol kabbhi, ya ocol kabbhi. Pas ocol. Aè. Bâbân. Yâ makè rèsè' mon pas cè' santa'an. Nah, la dâ' iyâ. Oh, kèng ta' patè aman nèka polana bânnè, moro bânnè terpal nèka. Ngandung marèna. Pon, kita lanjut. Iyâ, mayu. Oh, mon langsung ambu nèser kakè marham. Cocok modâ rè, Pak. Nèser, nèser. Iyâ kan, الجزاء من جنس العمل, kan. Bâlessanna pacan lakon. Coma sakejjhâ' ghâllu, sabâghi polè. Nah, terros lanjut ka juwâl. Bâh, duwâ' apa sè èbâca rè? Ayo, ayo. Angèrèng, Dip, mengamankan diri dulu. Sè bâgiyân long-bulong jârèya. Becca marèna sampèyan. Pasèpa' ghâllu, pasèpa'. Ah, ma' jhân santa'. Nyo'ona, torè pènta ka Pangèran, torè. Nyo'ona sakejjhâ'aghi, ya Allah, satengnga jhâm. Pambuwâghi. Kèng nèser ka orèng satengnga jhâm, ya Allah. Marè satengnga jhâm, pas paojhân. Mon la kadhung la toron è bâdâ rèmma. Kan mènta satengnga jhâm. Satengnga jhâm, ya Allah. Marèna marè satengnga jhâm, patoron. Mayu, pidato. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Neng-enneng jhâ' san-rasanan, neng-enneng la toron. Para rabu, bâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan ka'dinto, samangkèn ka'dinto para rabu. Sabâgâi wujud syukur sè samangkèn ka'dinto ampon, dhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto ampon èpasakola ka ka'dinto. Harapannya èlmo sè èkaollè dhâri manfaata. Amin. Malar moghâ dhâri parèngna barokah. Amin. Ah, ya. Sèttong. Karna terus terang, ghâlânon, ghâlânon. Kaulâ pagghun kodhu ngabâlâ, la ta' ghâbuwâ' la matè. Napa? Mangkèn nèka bânnya' èlmo apo' tompo', kèng ta' patè bâdâ settrumma. Hè lambâ', ta' nèng porop bân hi samangkèn. Lambâ' kan sanèka? Ya Arhamar Rahimin. Ngghi, ngghi, kejaba, ngghi, kejaba. Arèya termasuk musleh. Jadi, ma' bâdâ bhâsa Arab musleh? Jhâ' rèng muslih. Hah? Aslaha yuslihu islahan. Ngghi. Fahuwa muslihun. Ini ma' bâdâ. Fahuwa muslehun. Adâ'. Tidak termasuk sè korban. Arèya. Bâdâ sè kennal. Sapa penceramahna? Kiai Muslih Adnan. Ta' kèra kennal. Mon Kè Musleh, kennal. Paham, paham? Padâ bân rèya. Mellè apa? Agucuwi. Ta' kèra tao, jâ. Kè mon sanèka, mellè apa? Aqua. Èberri'. Nah, la, ya. Lah, mon samangkèn, mon sè anyama makhorijul huruf, abbhu, ghânteng, ya. Sosi, subas. Tati tubat. Oh, sanèka pora kalowar dinana. Kaki kubak kok. Kèng mata mantè. Dari, can Syahrini, berarti ada sesuatu. Sonata, sirin, nènem piyan ya, Kak? Dari tabri roko pun keko, pun. Sonata nèka son nyaman nèka, ongghu ya, mon ngonjhângnga polè. Dudina ta' osa kopa. Sonata nèka son nyaman nèka. Kèng ternyata diesel odi', sonata panèka ternyata pas son sè nyaman nèka pas matè. Ma' bisa jhâ' diesel odi', ma' pas son apa pas ta' odi', kan berarti ada sesuatu. Apa itu isi konslet? Sambungnga pegghâ'. Ayo, introspeksi diri mangkèn. Maaf, maaf, maaf. Ghulâ ta' bân ta' manfaat orèng nyarè ilmu, tao kabbhi la. Ta' osa bahas jhâ'. Tata krama murid ka ghuru, dhu ko' maghi dâlâghâl bâ colo' pegghun ta' obâ. Ko' acacarè ya bhâi la. Pon, nèka ghulâ mator. Dhimèn ka'ènto sè èpateppa' bân è kèyaè napa? Tauhid. Tao? Tauhid. Coba. Mon orèng ngajhi ka langghâr marè adzan maghrib, apa sè èbâca? Wujud, qidam, baqa. Ayo, mukhalafatun. Ayo, tuh. Bagus. Tolongè. Qiyamuhu binafsihi. Wahdaniyat, qudrat, iradah, ilmu. Subhanallah. Sama', basar, kalam. Ayo bâca polè, ta' apal. Qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an. Insyaallah. Coba, coba. Pon, ambu, ambu. Tako' dâlâ ojhân, bulân jhânjhina satengnga jhâm. Mon ta' parcajâ, marèn toko'. Pasang duwâna bân. Mon ta' dâri marèn satengnga jhâm, mayu mon ta' parcajâ. Mayu saktèyan satèya. Polana pas proposal dâ' iyâ ghi' buru. Nyètèk ya. Kenning coko-coko ghulâ. Marèn wah caca, mendhi ghi' Muslim. Ambo, keteppa'an ghi' engko'. Bâ' dhi' kaghi. Dhimèn sè èpateppa' napa? Tau? Bâh, tau nèng artèna rèng dhimèn panèka kèng la ghun la wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadits. Tapè napa perrèna? Asarnya, pengaruhnya apa? Nèng lem atè para rabu sampè' bânnè ghun tingkatan iman, tapè yakin. Orèng lambâ' nèka yakin. Buktèna ponapa? Bilâ bâdâ kèyaè makon ka santrèna, "Wa, Cong, Bâlândhâ bâdâ è lao'. Mangkat ka sabâ'ân, yâ, sènga' jhâ' mundur. Mundur salangka, kafir." È dimma bâdâ dalil mundur salangka kafir? Tapè karna yakin polana bâdâ dhâbuna ghuruna, ka'dinto wah berangkat. Ètèmbhâk dâ' napa para rabu, bahkan bâdâ carèta sè anyama ponapa arta' èpasè nèka langsung dhâddhi bâlâ tentara perrang. Dâri sakèng yakinna. Allahu Akbar. Mon satèya para rabu, è rako, bâtèkaghi, kolek, Pak. Ah, ma' ta' dâpa' satengnga jhâm dâ' dâteng polè. Mandi ghâllu rèya. Pon, dina-dina, can-mècan, marèn la padâ bâca la jâ' iyâ. Bismillah, mayo, terrosaghi ghâllu. Ghi? Anapa para rabu? Nèka anè, yakin ini luar biasa. Nah, orèng dhimèn ka'dinto sampè' dâri yakinna para rabu, ka'dinto tingkatannya è dâlem kalakowanna bânnè ghun Islam, bânnè ghun iman, tapè sudah masuk kepada tingkatan ihsan. Aromasa sareng Allah. Abâ'na aromasa ngoladhi Allah, tapè yakin polana abâ'na ka'dinto èoladhi sareng Allah. Paham, èngghi? Ka'dinto para rabu. Mènabi dhimèn. La, samangkèn gulpong. Pokrol. Apa pokrol? È lowar ghântheng, è dâlem bullong. Mangkèn bânnya' mateppa' casing. Essèna ta' patè teppa'. Glowing. Nasè' ghuring. Mowana raddhin, kèng tanang pagghun ghâring. Ngangghuy skincare, polana andi' pèssè, sala ta' andi' dhi-budhina kèr-kèr. Essèna tadâ' sakalè. Makè jhâjhân ampon mencurigakan, ri'-bâri'na Idul Fitri, bâddhâna wafer, essèna kerupuk. Maaf, apa yang terjadi di masyarakat itu kadang-kadang menandakan itu adalah situasi saat ini, loh. Dhimèn èmot panjhennengngan, è taon 80-an bâdâ in-maènan na'-kana' tak-katek, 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 tak-katek. Wuh, terjadi itu pertikaian antara kelompok, kelompok, kelompok. Na'-kana' amaèn tak-katek, tak-katek, tak-katek. Ghulâ ghi' cè' èngan, 5 taon sè tapongkor, napa 7 taon sè tapongkor, mosèm lajângan sampè' bânnya' PLN matè. Lajângan èberri' lampu, opo, lajângan, lajângan, bu-labuwân, can rèng bulumpungan. Lajângan, lajângan, lajângan. Itu sebenarnya itu ana' bâdâ makna filosofina, tandhâ kabâdâ'ân. Napa? Sè è bâbâ ra'yat arep-arebbhân ka sè è attas, sè è attas ta' èjâb ka sè è bâbâ paghunjân-onjhânan. Bongguwân. Lah, mangkèn bânnya' jhâjhân sanèka. Antara bâddhâ bân essè ta' padâ. Lah, kabâdâ'ân nga' nèka mangkèn para rabu. Napa sè ta' palsu mangkèn? Jhâ' mowa palsu, èlmo palsu. Bâh, mayu temmo, mayu koca' èlmo palsu, Kè Muslim. Congo' neng HP, aghâbây kata-kata bijak, padahal rong ollèn nge-share. Bânnè ollèn dhibi' acora' la alèm, soro maca kètab, ta' tao rèya. Palsu. Bhender? Nè'-binè' mon terro ètemmo jhâ' raddhin, ngangghuy kamera 360. Dipercantik. Abu, ngonyer, ècapo' kamera. Pas ngodâddhi potonganna duwâ' dâ'. Aduh, raddhin, sanèyan tarè, ada. Sè lakè' padâ ta' ghenna. Nyarè mobil parkir, afoto, Pak. Èsabâ' è foto profil Facebook. Can rèng binè', aduh, sala ghântheng, andi' mobil, soghi, wa. Akhèr èjhâprè ngangghuy Messenger. Ngajak ketemuan di darat. Alhamdulillah bertemu di darat dan akhirnya mendarat adârâ. Bhender, ghi, Bu? Arèya. Apa sè ta' palsu satèya? Sampè' neng dâlem kalimat min asyratis sa'ah, termasuk tandhâ kiamat la para', sè jujur ta' èpèlè, sè ta' jujur èparcajâ. Ghun bâdâna napa? Pas ngoca', "Kor dhâddhi, Kèyaè. Kor dhâddhi. Torè mosolla nè pas bungkar. Jhâ' bungkar, ta' jâgâ polè." Saporana, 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 saporana. Demi Allah, tuan rumah ta' to'-koto' ka ghulâ nèka harus disampaikan. Jhâ', kèng ko' la bânta'. La poko' la ca'-ca'a. Teppa' iyâ ta' teppa' iyâ, la jhâ' iyâ. Yâ mon teppa' iyâ salan dhibi' ma' la nyala. Poko' ghulâ la bânta'a. Poko' ghulâ nganèka la, poko' ghulâ la bânta'a. Au, tadâ', demi Allah ghulâ adâ' rèng to'-koto'. Anapa? Dhâbuna Habib Umar, Habib Umar bin Hafid, dhâbuna, "Sapa orèng sè morok kèng terro ngoca'na sèttong orèng sampè' èpatodus orèng jârèya, dusana ajârèya rajâ'ân bân maghujur Ka'bah." Ma' nyarè lako, ko'. Ta' bisnis sakonè', paghi' maghujur Ka'bah. Wah, ta' coco', no. Wah, rajâ'ân gawat. Pokokna palsu. PHP, pemberi, PHP, bân sekut ngoca'an PHP. Pemberi harapan palsu. Padâ bân mantan anyar, rowa. Mbak nelek korenda. Kor terros bâreng ko', mènta apa bhâi, jhâ' mènta bintang bân bulân pokokna. Aduh, jhâ' la andi' anak duwâ', palengngen mènta mellèyaghi Bintang Tujuh ta' mellèyaghi. Palsu. Palsu. Paham, paham, paham? Palsu. Sampè' mangkèn dhâri saking carut-marutnya, la ta' ètemmo ka'emma ghuru, ta' ètemmo la ka'emma morèd. Morèd roma ghuru, ghuru tako' ka morèd. La ta' ètemmo ka'emma ghuruna, la ta' ètemmo ka'emma kapala sakolana. Bâdâ ghuru èkatako'è kapala sakola, kapala sakola tako' ka ghuruna. Poko'na ghulâ ta' ètemmo dâ' remmana ko', ka'emma lakèna, ka'emma binèna. La ta' ètemmo. Sapa sè lakè', sapa sè binè'. Uh, lesso. Pas ta' tao dâ' remma. La nèka mangkèn zaman nga' nèka, Pak. Malar moghâ dhâggi' mat salamet, dâ. Kèng mon bâdâ tauhid lem atè, insyaallah tidak terkontaminasi. Ta' terkontaminasi. Jhuko' ro, Ka'. Dhu, jhâ' bâdâ lem tasè', Ka'. Aèng accèn, ma' ta' accèn, mayu. Kan berarti andi' filter. Perubahan zaman tidak bisa dihindari. Kerusakan zaman itu sudah pasti. Hadisnya jelas. Hadisnya jelas. Ketika kepemimpinan Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi di Irak, yang tidak berpihak kebijakannya kepada Islam, orèng-orèng padâ demo kabbhi, ètegghur bân Anas bin Malik, "اصبروا، اصبروا، فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا والذي بعده شر منه، حتى تلقوا ربكم. سمعته من نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم." Sayyidina Anas sabbhâr, "Allah, jhâ' wat-ghâwat, pasabbhâr, pasabbhâr. Zaman jhân dâ' budi bânnè jhân bhâghus, jhân jhubâ', sampè' bâ'ân ghu'-lagghu' tatemmo bân Pangèran bâ'ân." È ka'emma? Yâ, san la kiyamat. Arè ko' bânnè ngarang rèya, engko' mèreng langsung dâri nabina bâ'ân, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa? Karena beliau ngabdi ka Nabi Muhammad 10 taon. Pon. Ayo, tauhid pateppa' dinna', dinna', pateppa'. Jhâ' èlang. Kor bâdâ apa ngètèk, ngètèk. Buh, dâ' remma. La para' èlang apa Pangèran la? Ngètèk. Bânnya' rèng matè, Kèyaè? Ngètèk. Mon pas matè ko' bârâmma? Iyâ, paghun matè. Al-wahmu nisfud da'. Orèng panik nèka andi' saparona panyakèt. Ta' osa tambâi, pon. Andi' saparo, pon. Ghân panik bhâi. Nèka seppo-seppona, jhâ' nang-tennang molè ghellâ', yâ, bâsaghi. Matoros. Jhâ' adâ' panyakèt jantung manyemma, terros, terros. Jhâ' tennang, rè. Èlong ngokos, lèsan ngokos. Ghun bârâ' rèya kèng ta' bhulong, rèya. Nyaman, sih. Rè, kèla anu, tennang. Ta' osa sowè. Abdhina ollè ijazah roko' dâri Mas Nawawi Abdul Jalil Sidogiri. Pernah ngèssè'è neng Pasuruan, teppa' è bhisan beliau. Èparèksanè sanèka. Sèra sè acaramah? Dâri Mekkasân, kamma orèngnga? Abdhina, Kèyaè. Pamarèksa. Aroko'? Bhunten, kong. Bâ aroko', jhâ' juwâl malolo bhâkona. Ah, jhâ' sè'en, dè, ca'na. Abdhina ta' aroko' asal, ta' aroko'. Ngèstowaghi, kan, jhâ' èpakon. Roko' ghulâ, Pak. Pas tapangghi sareng Kè Kholil polè, bânnè Kè Kholil, bânnè Kè Nawawi, Kè Kholil, mantan bupati, pottrana Kè Dul Wafi Paiton, pernah mantan bupati neng è Pamekasan. Tapangghi neng Ghâdhu Tèmor. Pas parèksanè sapanèka. "Aroko', Muslèh?" "Bhunten." "Eh, ma' ta' aroko'?" "Bhunten." "Bâ aroko', Muslèh, lè ta' ècapo' corona." Bâh. Ponapa ka'dinto hubungnga jâ ponapa? Pas madhâbu, "Uh, mon rèng aroko', makè nyerranga, kokos mon lolo, posang, Muslèh." Yâ, mandhâ iyâ, Kèyaè, rè, san ghulâ. Kèng neng-neng ghulâ, Pak. Ta' bângal ajâwâbbhâ ghuru. Neng-neng, "Èngghi, kaulâ èngghi." Jadi, sampèyan, empon, to, rè, mon. È kamma bâdâ sossa? Jhâ' tadâ'. Roko' napa ghâni nom, èko? Ma' aja merek, Jong. Sè penting la ngokos, èko. Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil, èko. Siap. Ènggen ghâllu. Padâ nembiyân, amun akabin, jhâ' nya'-tanya'an ka lakèna. Iyâ, Ka'? Lambâ' bân sè sunnat sakè'. Bener. Buat apa bicara proses? Yang penting menikmati hasil, kan? Dah, iya. Oh, wala ta' usah. Ta' sènè, Ka', iki, Ka'. Kèng ghulâ tanya ka sampèyan. Wahai rèng lakè' bân rèng binè'. È kamma bâdâ rèng odi' nyaman è dhunnya? Adâ', Ka'. La lambâ' rè la. È kamma bâdâ nyaman. Nyaman nèkè can rèng Jhâbâ sawang-sinawang. Bâdâ matana orèng. Sampèyan ngoca', "Uh, Kè Muslèh nyaman, onjhângan malolo." Kè Muslèh ta' ollè ghering. Mon èghering ghi' èghiri orèng. Coba kaulâ padâ antar mangkèn nèka. Embo. Innalillah. Pangoca'. Tapè nyanggup. Tapè ta' entar. Kaulâ pas ajâwâb, "Mon ghering." Ta' bisa, pon. Abâ' nèka la, pon, la kadhung mili' ommat, la ta' bisa. Jâgâ ajâ la. Dhu, apa jârèya, istirahat ghu'-lagghu' bhâi san la matè. Jâ' istirahat la ta' bisa, pon. Èngghi pon la sanèka, pon. Sampèyan ngoca', "Huh, andi' toko mapan, wa kana, adhu, bânnya' pelanggan, ghâjâ' nyaman." Tanya'aghi ka sè andi' toko, ta' pagghun ngoca', "Iyâ, bân polana ta' andi'. Wuh, bân mon andi', bân, wuh, posang sè sèttorna." Èko. Pas kemma sè nyaman, dhu. Yâ, mon nèrowa na'-kana' arèya, dâ' ngodâdhân, dâ' jâ' andi' cita-cita sè ta' maso' akal, lo. Kecil dimanja. Remaja foya-foya. Dewasa kaya raya. Mati masuk surga. Lu, ra, ma' nyaman, dâ'. Dimma nemmo jârèya? Ta' kèra nemmo. Mangkana, kaulâ bân sampèyan ta' kèra bisa nemmo. Kecuali dua, dhâbuna Abdullah ibni Mas'ud, orèng rèya mon terro nyaman odi' neng dhunnya dua, ghun. Kenapa? إن الله بعدله وقسطه جعل الراحة والروح في الرضا واليقين. Wes lah. Allah rèya dhâddhi ghi' senneng nyaman nèko dua. Tong, narèma kapaparèngnga Allah. Dua, yakin jâ' bhâkal bâdâ pitolong Allah. Mon kaulâ mantep la matè, mangkèn è parappa'an Madhurâ pokokna diaca'-aca' ollè panyakèt mangkèn. Ajunan mènabi ngaghâli. È compo' ka'dinto, satolongan tello', empa'. Samalem kèto kè la'-la' satengnga jam, guys. Sè bâri' ka'dinto, Nyai Majida sè sèdhâ, sè mangkèn rakana mangkèn jhughân sèdhâ, dâr padâ èsapora sareng Allah. Onèng, manjeng. È Nyai Majida ka'dinto, pottrana Kè Miftahul Akhyar sè sèdhâ. Ka'dinto bâdâ è Pakarman. Sèdhâ abhâreng ka'dinto, bersamaan, hampir bersamaan, 11 orèng. Neng daerah Tobai, panèka para rabu bukan hoax, kaulâ atanya dhibi'. Bâdâ rèng ngolok-ngolok, ngolok-ngolok dâ' orèngnga, rebbhu, Pa'. Ngolok-ngolok dâ' orèngnga, rebbhu, Pa'. Can rèng lambâ' to'on, ghi, to'on. Can rèng kanto, ta'on. Apa bhâi nyamana, dâr la salameddhâ. La jâ' kèr-mèkkèr nyamana panyakèt, pokon dâr salameddhâ. Amin. Paham, ghi? La nèka yang terjadi mangkèn. Maka kaulâ bân sampèyan, ayo jangan panik. Jâ' ca-ngoca' èbâri' panyakèt nga' nèka, la tarèma bhâi, ampon la èkasokan Allah. Kèng tapè harus yakin akan ada pertolongan Allah sebentar lagi. Payakin, payakin. Padâ bân nèka, Ka'. Nèka. Nèka kan bâdâ jâng-bâjângan, ghi. Nèka jâng-bâjânganna kaulâ. La, ya, ya, jâng-bâjângan. Ini kalau di tanah lapang, anggap è lapangan. Tabâng, rè. Mon bâdâ pakon, bâdâ? Ya, apal. Berarti mon tadâ' pakan, jâ' kon. Bhender, ko. Dâr soghiyâ kabbhi. Nurul Huda dâr soghiyâ. Dâr para moghâ andi'â dana sè bisa untuk melancarkan pondok pesantren panèka dan bisa matèngghi gajina ru-ghuru. Ya Allah, amin. Oh, kejak mau datang. Amin. Aduh, enggak ada mau swab, bro. Enggak ada mau swab neng Suramadu. Amin. Ngghi, pola wah gajina ongghâ, ta' ngghi, Bu? Ngghi, kèng tigal, Bu, sabbhâr. Ambiyân dâr mangghi rejhekkè sè halal è lowar, sè barokah. Insyaallah, Bu, insyaallah, insyaallah. Ngghi, la dâ' remma polè, Bu. Aku mau pulang dulu. Kol 12 polana kaulâ berangkat ka Pasian. Ta' nototan. Lu, sapa sè ngoca' kol 10, jâ? Entek, lu. Ajâm naghârâ dimma, jâ? Ngoca' Arab ngadâ' ghâllu. Pon, sè ka'dinto. Kaulâ la du kalè kanto. Aolla tobu' kembiyan ka kaulâ. Toro' rèng binè'. Abis saja. Makè lakèna ghi-ghiri. Ghu ndâ' iyâ. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.